Nang·a nangni kakket, da·o nangna ku·mik, elleng elleng ong·angde, agi rode belongde. আধুনিক গান, মান্দি আধুনিক গান। আচ্ছা, বাহ। Ramajang chio grongo bayang manjawa orbe, manjawa orbe. Ramajang chio grongo bayang manjawa orbe, manjawa orbe. Nangko anga rebana agana, reba jamaina na, reba jamaina na. Gisiko anga dupan pia, maina reba jana. Mainare bajana, ramajang chio, rongo bayangko, manjawa orbe, manjawa orbe. Nangni katako mikkango da·alo, Isip Rajano alo. Isip Rajano alo, hema amoba, hema manjawa, ual bona ayangko, ual bona ayangko. Ramajang chio, rongo bayangko, manjawa orbe, manjawa orbe, manjawa orbe, manjawa orbe. বাহ, কি অসাধারণ! তোমার বাবার কাছে বলে দেবো। আমি থাকবো। আচ্ছা, আমি এখানে থাকবো। বুঝছি তো, চলো। আমার ভাত খাইতে হবে। ও, বক্সে রাখ, খালি স্যালাড, স্যালাড। হ্যাঁ, চলো। না, ওদের বাবুরে। আমি তো যাই। এ, বল শুভতে দে। কান ধরে নিয়ে যাও। লে। আদি বল শুনো ইয়া। এই তাদের হয়ে যাবে। বড় না আমার। Ini kita aku nih. Musa? Hei, Musa. Sure, sure. Agen. Agen. Gantung sini dong. Masuk, masuk ke duna ginon bai. Lihat tu dia. Aku dia ni musuh lagi. Bolchi bikdok nonba. Are, ida abagra ina ida desne. Dewa kali si yuba, yuba kon dakai la baru no ai lo ba ya. Ya dakai la baru. Ya no ba. Ian dikit nongrembo. Aching kamal badige ka binte gano. Matsini dongnajok. Kamalni kakun ninajok. নাইলে ভালা, নাইলে এক পেশি দে, নিস্তে, নিস্তে। নিস্তে না এক পেশ। এটা তুই নে না। এখন রাঙা করবো। নিতু, ই করা লাগবো না। এই তো রাখবো না। তো আমি গেলে জিল্লা, জিল্লাটা কেউ না বানিয়ে, আমি তো বানিয়ে দিই। এবারে বিড়ি জমছা। Wala ngambak, ngambak. Batik bolno. Jakken bini deleng jak. Ya, bini mukang tu ngambak kelak sana da. Hello, aja. Ha? Hello, mukang. Aku sang bom kanggo. Ni tak kimra da tak buat. Pura sende kamna biya thare. Ya, bini chanda miskara na ba ko chanda thon da ko. Da munde ya la. Ya, dumi ke, dumiko patna. Dumi patna nang chanda. Dumi na apsi jaiko nana gino ba. আগে না। এটা সব কথা না। Nikodem kang chaka kisang chaka na ki. Nam kang no. Pestika titu titu. Bara bukan dong hari nga. Yes, dia deliver. Imra de, bini imra de ek face, imra de ek face. এটা আমরা দে দে। ইয়া। ও, ফেস তো উল্টা উল্টা। হ্যাঁ, যাও যাও, এটা পরে। ইন্দারো, ইন্দারো। ইন্দা। ওগো তো বুকে গেছে না, বাত পরে। De inda hilani ba. De inda hilani de. আচ্ছা, হিলে ন, তারপরে ওটা প্রেস করে দেবো। ওখানে দেখি। ও, এই যখন থাকছে। এ থাকবে, হ্যাঁ। আগে ওখানে নামাই দা, নামাই হারি খাইতাম দা। Digi to jang ro, digi to জাং। তো পয়লা নিগম না রাজা? দুইডা বান্দা থাকবো। পয়লা নিগম না রাজা? মানে পয়লা নি। অন্দাপ যখন রাখনবা। Nanya ku donari buyam kakan donari bukayam sangkute. Ken bigi ken bigi ken bigi ken. Kasat dari bu sarang bu. হাত দেখো। Dirang, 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 dirang. Dirang. Na, bia makan mana gino? Makan ye dirang na juga, di dong na juga dumi. Dirang. Nara bari bod. Eje bakira. Eje inda hal dumi da. Eje da hal, eje bakira tak. Kar kar. Ia kurusiknana gino. Ya baito na. Kar kar. রাখছেন মহিলার আর এটা ব্যাপারে। না বলে না দে। Ken ngai. Ken ngai. Ku·rang katna gino, hauko basketball din. Jaksi rakalko batan je thara. Ko man je sikbo. He, he, rong kate. Dobe ko sket to bisako, Indian. Indian sket. হ্যাঁ। Kata thongna da. Di thomet, di thomet, thomet, ian loba. Ian loba. Are, arba. Bisa. Nijok, nijok. Mula surat dengan. Sola ba sola. Are aman fatdari ki pula fatdari. Kan bang kota. Sola tane raba tu. Sana fatsa na. Batcha. Kana ki sola ko. Ini hantu mikir apa? Panjab ini. Salah suka ya. Ramam tu tanu. Ia mua, ia mua, ia mua. Oje, oje. Ia isuk dongari. Iko ksa malar strukja. Maina? Iako khanang jara. Kanu jeng. Utang ko gune. Rukun kha aksa strukja. Suka dari Buddha. Muna gemuk gutong ko, muna gemuk. Yes, ko kata. Solar apa tu kone? Ia. Ra·ba tia. Hello. Salah, saldo. Saldo kutu. Ada deh. Ada deh. Doksa saka. Bis kus kama. Ko ia, ko bairede. Ia, ko baire to. Kutukko baire wa dumko ta. Na·song ba bhitor ta. Kili, sa bagan jok. Di kumak sa di na di khat. Indake udah bande. Ia dago kai. Na. Tante. Ia, ada, ada, ada. Tante, dia mau isi kan? Tante, ni kau? Mani, mani, kena tu, tak, tak. Ia. Wa, tuh, tuh, tuh. Mengau. Ang masa nak je, je. Mai tu madan situng tu kamal dakengjok. Mi·mang so·na guruatna nanga. Mi·mang so·na guruatnako. Kenai rasa kari ri·angbo. Ama angjong tang. Guru so·na mi·mang so·na nang·ko. Na·ba topna misina dakengjok. Koi charak. Glass, glass. Glass kancha. Sudah, Ibu. Mana, Pak? Mau ngari? Sudah, Ibu. De, na·a anto doksa kamal boksa kanboi. Saniko nidik daktik na·song kima songjok. Ha? Ua jangdonniko ua mi·mang so·enga guruatenga. Bina kima songa grong ka·enga. Ama angjong, na·na mi·mang so·enga guruatenga. Na·ba ko cha·ari ringari, salha dongari. Ua salaramcha. Ambini atchuni dongacha ri·angbo. Na·chini apa grima atchu grima donganacha ri·ange muna, dongna muna cha·e ringe ri·angbo. Koi charak? Chu ra·barimbo, chekbo. Ami age sabri mati chubut. কথা বলতেন আমি দেখাচ্ছি। Da·o na·a anta kamal dakama bana? Na·ni bimungko agan boksa? Angni bimung Ojit Rema. Rema. Na·a Pirgachani? Pirgachao. Aine hoilo Gojari Chalani, jikdong di baniba onek bochor ong·jok. Ei shadhin ong·ani pore. Shadhin ong·ani pore. Ha. Na·a ki kamal dakama na? Ar majhe majhe do tuktak kuringa. Accha. Ei je na·a indike on·jok. Ei je a·ching indike dakjok, do· tatjok na. Tar higuba, tar mane bini je atma bini mungna beki ri·angnajok na ba. Ha, biaba cha·e ringe mina ri·angnajok biaba. Da·sal sangrang galno, ambono mi·mangsu gruate ino cha·e ringe. Tarpor din ringsal dongja sisani salo. Bia bikode ian ua ambini atchuni salaramcha, ambi atchu donganachana ri·angnajok biaba. Cha·e ringe. Ha, chinga rugale kansite, sangrang gale watatna. Da·an le mong no ini pore ei je do·de. Do·de ini porede wak rasotno, do· rasotno, asolde mi·mang dongnaba. Mi·mang dongnaba no? Ha. Mi·mang dongnabako ino bebe bina grapno guno. Ha, grapno guguno. Bina rama pinikatno. Bina atchuni ambini batcha donga, batcha cha·ako aganatno, seng·aniko aganatno, hantamaniko aganatno, walniniko aganatno. Bidang kesa aganatna. Iko holo mi·chiksadang aganatno. Mi·chiksadang aganatna. Ha. Accha. Unode to kamalde dongna nang. Ha, unode kamal dongjanojok. Da·ode uni bini chatchidang. Chatchidang, janggidang. Bini janggidang na? Ia mane mi·chiksadang. Mi·chiksadang na? Then angko namen mitela, chinga da·o ia kima songjok, kima maina mi·mang kamna. Ekdom Sangsarikni torom gitan ma. Sangsarikni torom gitan kima songa ha·jok. আপনারা দেখতে পেলেন আমাদের যে গারোদের যে সাংসারিক মতে এখানে খিম্মা বলি আমরা, যেটা স্মৃতিফলক বলি, তার আত্মার শান্তির জন্যে এবং এটা শ্রাদ্ধ হচ্ছে মূলত ওনাকে, উনি এতদিন আমাদের সাথে ছিলেন, তাই না? হ্যাঁ, সম্মান। হ্যাঁ, সম্মান প্রদর্শন করা হচ্ছে এক। আরেকটা হচ্ছে ওনাকে আসলে আমরা ছেড়ে দেব, তাই না? হ্যাঁ। ওনার আত্মা আজকে সে ওনার মা বাবা, নানা নানি যেখানে যে জায়গায় আছেন, ওইখানে চলে যাবেন। চলে যাবেন। Je batcha dakna jaiga আছে। Je Salaram, mane, mai, Balpakram. Balpakram. Chikmang. Chikmang ache. Bujhche re, na? Ia ache, ia. Balpakram, accha. To ino hocche je do·rakko so·jok, na? Tarpore song ei je chu bina ruditno? Ruditno, ha. Rugalno. Chu rugalno, na? Na·an to rugalno. Angan rugalno. আচ্ছা। তাহলে আপনারা দেখতে থাকুন, chimung nibo na·song da·o chu rugalno bina, do· tattajok, da·o bina chu rugalno. মানে এখন ওনাকে আমাদের যে গারোদের যে ঐতিহ্য, যে খাদ্য পানীয়, সেই চু আমরা বলি, সেটা আমাদের গারোদের রীতি অনুযায়ী সেই চু এখন সেই মৃত ব্যক্তির সম্মানার্থে ওনাকে বিদায় জানানো হবে। শেষ বিদায় আসলে, সেই শেষ বিদায়ের জন্যে যে ওনাকে যে কৃত্য হচ্ছে এখানে, এখানে দেখতে পাচ্ছেন আপনারা, আমাদের সাথে আছেন, দেখতে পাচ্ছেন যে এখানে চু এখন সেই চুটা ওনাকে উৎসর্গ করা হবে এবং ওনাকে এই যে আজকে, কালকে, পরের দিন অনুষ্ঠান করে বিদায় জানানো হবে ওনার আত্মাকে। আপনারা আমাদের সাথে থাকুন, আমরা আপ্রাণ চেষ্টা করবো আপনাদের দেখানোর জন্য, শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত আপনাদেরকে আমরা দেখানোর চেষ্টা করবো। এরপর সন্ধ্যাবেলা হচ্ছে maitake sondhyabela? Sondhyabelay sangrang galno. ও, না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Na·an galno na? Na·an galno. Sangrang. Sangrang. Sangrang galno. Mane, hae. Iko sangrang to modaba. Oita bina cha·na ron·no. Cha·na. Accha. Cha·na ron·no na? Accha. খাবার জন্য দেওয়া হবে। O, iko sangrang gala. Hae, iko sangrang gala. Accha, accha. To iko hocche Pirgacha song na? Pirgacha song. Pirgacha song, ia, mo mandi je sia, biade holo mo bia Chiran, oi, mo, mai, Jangdon Chiran. Jangdon. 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 Chirandrang, na? Hae, Chiran. Chiran maharini. Mahari. Chiran chatchirang. Hae. Chiran Jangdon. Chatchirang. Ar ikode bia noktanga samung, bagoa? Ua Nokrek. Nokrek mung, na? Accha, accha. To nang·ko kamalko namen mitelaha, chinga da·o dabatno, da·o chu ruditno, chu ruditako chinga pinikna maha, na·an ruditno, tai na? Hae, hae. Rugalno to na·ching. তো আমরা এখন দেখতে পাচ্ছি সেই অক্ষত নিব, আমরা কোন দায়িত্ব যে, যেহেতু আরিম মাহা যখন না? Hae, arimkal jokon. Arimkal jokon. Hae. Nen, nen, ode maiko okkek kulite nini. Accha, maiba dongaha jokon, arimmina chibokni dongaha jokon. Ka to. O, koba kanga na? Kalo cholia, itu obbes or baindai toi. Ba Durasong. Ama? Bah. Hae. Bah. Nitoriri, bah, chu bitchi. Bah. Hae. Baba, suna maijo. হ্যাঁ। Nitoriri chu bitchi. আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, আমরা বলি চু, সেই চুয়ের যে বিচ্চি, মানে রস, একদম খুব টলটল করছে, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন। এই চু দিয়ে, এই যে রস, এই বিচ্চি দিয়ে আমাদের যে যার শ্রাদ্ধ হচ্ছে, যাকে আমরা বিদায় জানাবো, ওনার সম্মানার্থে এটা আসলে ওনার সম্মানার্থে দেওয়া হবে। হ্যাঁ, দেওয়া হবে, রুদিত হবে, এই যে চু বিচ্চি, এবং সাথে আমরা যে মোরগটা থাতা করা হলো, এটাও শুকনো না? গোটা শুকনো। ও, এটা শুয়ারি না, শুধু চারি না, না? আচ্ছা, আচ্ছা। Age, age, chi gitangcha, chi gitangcha. গরম কিন্তু এটা বেশি। Hae, are na, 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 chi gitangcha. না, না, এটা বান্দা, এটা বান্দা। হ্যাঁ। না, না, যেটা 100 গ্লাস 12। হ্যাঁ, দুদিন রাজের চা আগে? তাহলে গরম হয়ে যাবে। আচ্ছা। না, এই যে, যেমন গরম। কমছে, কমছে। গরম। বন্ধু গরম। Me·mangna ruditna je. হ্যাঁ, হ্যাঁ। পানি নিয়ে গেলাম ওই তো। Glass na, oi je glass, glass se dano, direct na, gamgon. Chirunas kan. Glass ache ar gari? Hae, rugalna, ei to. Kamal. Oi to jora dei na to. A·ching kamal da·o nitoriri. Ekhon amra dekhte pacchi, ekhon kamal rugalnajok. O apa mosa, o nanaba magan aja ninggir aja. O ama ma·nok, jikchol sadu, nang·naba mima sunga guru atenga. Ua dekau chukniko jantio aringniko. Nang·naba ian rugalchengentonga, kanchikchengentonga. Ha ringbo, ha cha·bo, ha Jangdon. Bang jagi ia, bang. Golar mama ba. Uija ma, uija. Uijajok. Da·ode bon·jok na? Da·ode rugaljok. Da·ode kumak na ia. ও, যাচ্ছি। Ikodeba sumung ringna ha. Tai? Kaji cha·na. Kaji cha·na hamjo. Durasong. Ira, ira, do·bik nino. Dekho. Ia dura kachak cha·a. Accha. Lichak. Sini samu mati bikin nio. Nami doang ni. Ma na. Kata utuk nanni dada. Na jamu konno ia dang. Nitori. Hola, saja. Kata ki. Hae, hae. Bolchot na rarandi. Apa ia mai? Dongja. Itu menarik. Bon·jok na? Bon·jok. Niam donga kamalan sokno. Na, na, na. Niam donga. Sob niam donga. Ani bia komanna? Dakalda mane paltaia ringjok. Ia mone holo kamala. Kamal songmai, na songkai. Atade bakia kakko minona ashirbad korina khawaina ia. Bia hanake changa. Changa uata ko saru sukai sikwa. ও, একবারে শেষ করে। শুক্রবারে, শুক্রবারে। এখন দেখো। চ্যানেলের প্রোগ্রামটা যাবে আর কি। হ্যাঁ, আপনারা একটু সাইড থেকে করেন, তাহলে আমাদের জাগরণ টিভি, আমরা এটা এই প্রোগ্রামের মিডিয়া পার্টনার, আপনাদের সাইডে আসতে হবে। একটু সাইডে আসেন, তাহলে আমাদের সুবিধা হয়। দাদা, আচ্ছা। দাদা, আচ্ছা, কিষাণদা। দাদা, আচ্ছা, কিষাণদা, প্লিজ। আচ্ছা, আমরা যদি এরকম সমস্যা হচ্ছে, আপনারা এখানে বসেন, নাহলে বসেন, নাহলে ইয়ে করতে হবে। আচ্ছা, দাদা। আচ্ছা, দাদা। Hello. Hello. চ্যানেলে অন এয়ার করতে পারেন, আপনাকে দেখা যাচ্ছে একদম মাস্টার।